Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira, maibé iha programa ida-ne'e ita hakarak aprezenta ba malu programa espesiál ida kona-ba enserramentu jubileu 500 anos de conversão Santo Inácio Loyola nian. Hanesan ita hatene katak husi tinan kotuk, 20 de maio 2021, Padre Jerál Companhia de Jesus nian deklara anu ka tinan jubileu 500 anos conversão de Santo Inácio Loyola. Sei taka iha semana ida-ne'e nia laran, iha dia 30 e 31 de julho 2022. I ita hatene tiha ona Santo Inácio Loyola ninia moris, ninia istória, hanesan pesoa ne'ebé mak prontu atu halo revolusaun, liuliu revolusaun interiór i revolusaun esteriór, atu lori transformasaun ba nia an, i mós transformasaun ba igreja, no transformasaun ba umanidade. I inklui mós transformasaun mentalidade, no transformasaun kulturál nian. Ho nune'e ita hakarak hatene uitoan dadus konkretu kona-ba Santo Inácio Loyola. Nia moris iha tinan 1491, i nia mate iha tinan 1556. Entaun, durasaun ninia vida terrena nian, ita bele dehan katak 65 anos de'it. I nia moris 65 anos, Santo Inácio, hanesan kavaleiru, ema ida ne'ebé maka buka ksolok mundu ne'e nian. Maibé, enfin, Na'i Maromak hanesan mós Paulo iha esperiénsias transformasaun, São Pedro mós iha ninia esperiénsias konversaun, transformasaun, Inácio mós iha ninia esperiénsias de konversaun nian i depois sai pesoa transformada. I esperiénsias boot ida be Inácio esperimenta iha nia moris i lori nia tama ba prosesu metanoia i tama to'o prosesu konversaun pesoál, ne'ebé mak nia mergulla ho nia an rasik, nia ida ne'ebé mak ho soñus boboot, hakarak atu halo buat diferente iha nia moris atu serbí mundu, uluk nia serbí mundu, nia serbí Liurai mundu nian, maibé ninia konversaun transforma nia atu husik serbí mundu ne'e nian, atu serbí fila fali ba ninia Liurai, ninia majestade, ninia Liurai ne'ebé mak naran Jesus Kristu, ita-nia Maksoin. Santo Inácio Loyola iha tinan 1521, nia hetan kanek todan iha nia ain, por causa de kañaun, sira tiru malu kañaun, iha funu Pamplona, militares fransezes nian sira ataka militares espanhol nian. Entaun, Santo Inácio Loyola hetan kanek todan, bele dehan katak dezastre monu ba nia, ema tiru kañaun ba sira ninia benten, ka sira ninia kastelu, ka sira ninia markas. Entaun, buat ne'e rahun, sira-nia benten ne'e rahun, ruína, hanehan nia ain, entaun nia ain tohar. Liuhusi ne'ebá, Santo Inácio Loyola komesa hetan ona esperiénsia oioin, kanek isin nian, kanek klamar nian, kanek psikolojia, kanek, bele dehan mós, sentimentu kanek umanu nian, hatama nia ba prosesu foun ida. Sei lori nia ba Loyola, i komesa ona lee livru sira, dehan katak istória santu santa sira nian, imitasaun de Kristu, istória Kristu nian, entaun lori Santo Inácio Loyola ba realidade foun ida, realidade naran prosesu metanoia, hatama an ba prosesu de konversaun, arrepende, i halo mudansa totál ba ninia mentalidade hanesan ema, sai husi ema antiga, sai husi ema ne'ebé mak pekadór, tama ba ema ne'ebé mak foun, ema ne'ebé mak konverte, ema ne'ebé mak arrepende, konverte, i nia orientasaun ida mundana nian, nia komesa husik, nia reorienta nia an ba orientasaun selestiál nian. Nia reorienta nia an husi kultura mundana nian, hatama ba kultura selestiál nian. Entaun, ho nune'e, ita, tinan ida-ne'e iha 2021, husi kedas 20 de maio 2021, loron ida ne'ebé mak nia ita selebra, bele dehan katak 500 anos ninia konversaun, ninia akontesimentu boot iha Pamplona ne'e, to'o tinan ida-ne'e ita hakarak konsentra ba asuntu metanoia Santo Inácio Loyola nian, asuntu konversaun Santo Inácio Loyola nian, ne'ebé mak ita hakarak mós reflete ba ita-nia an rasik. Ita-nia an hanesan ema Timor, ita-nia an hanesan ema katólika, ita-nia an hanesan ema ne'ebé mak buka hela de'it iha moris atu sai ema ne'ebé mak iha abertura atu hasoru malu ho sentidu da vida. Inácio nia prosesu tomak, husi ninia moris tomak, to'o ninia prosesu ida be dehan katak kanek, prosesu ida ne'ebé mak dehan katak the turning point, momentu ne'ebé mak nia vira nia an, tanba Na'i Maromak hadomi nia. Rekoñesimentu Maromak hadomi nia ne'e prosesu naruk seluk ida. Entaun, ida-ne'e ita hakarak haree katak tinan tomak, husi 2021 to'o 2022, toda a Igreja Universal, toda a humanidade inteira, toda a Companhia de Jesus inteiramente, universalmente, komemora jubileu ida ke importante tebes. Komemora 500 anos de conversão de Santo Inácio de Loyola. Maibé dentro de 500 anos de conversão de Santo Inácio de Loyola ne'e, Companhia de Jesus mós komemora 400 anos de canonização de Santo Inácio de Loyola. Santo Inácio de Loyola canoniza em 1622. Hamutuk ho santu haat seluk, Francisco Xavier, Santa Teresa do Menino Jesus, Santo Isidoro, no Santo Filipe Neri. Então, a primeira coisa acontece na história da igreja nian, katak santu na'in lima, koletivamente, bele dehan katak koletivamente, hamutuk, canonizado, husi Igreja Katólika, ho Papa ninia aprovasaun. Entaun, tinan ida, ita tama daudaun, bele dehan katak ita remata, husi 2021 to'o 2022, husi maiu to'o jullu agora, ita remata, períodu jubileu ida-ne'e, fó tebes mai ita valores ke buk poti ida. Valór boot ida liu mak ida-ne'e, valór konversaun nian. Ita fó hanoin malu fila fali. Kuandu ko'alia kona-ba konversaun labele hasees husi prosesu de metanoia. Metanoia prosesu ida. I prosesu ne'e tenke servisu hamutuk ho ita-nia an. Ita buka mós servisu hamutuk ho Nai Maromak nia providénsia. Ita hatama an ba prosesu de purifikasaun, se ita bele dehan nune'e. Entaun, Santu Inácio de Loyola husik nia an atu espíritu gia nia, espíritu ilumina nia, espíritu transforma nia, atu nia bele sai tebes ema foun. Iha metanoia, pontus tolu, pontus sira-ne'e só ha'u mensiona tiha ona, ita hakarak konsentra. Ita arrepende. Arrepende ba ita-nia pekadu pasadu, ita-nia hahalok aat sira, ita-nia estilu de vida ne'ebé mak ladún kapás, ita-nia mentalidade ne'ebé mak destruida, i ita arrepende. Ita arrepende katak buat barak ita halo iha moris la loos, la kapás, la di'ak. Entaun, ita arrepende ba ita-nia erru sira-ne'e. I tuirmai tanba ita arrepende, ita hakarak konverte. Konverte husi moris antiga, konverte husi moris antigu nian, konverte husi moris nakukun nian, konverte husi moris tuan nian, ita hakarak tama ba sai pesoa konvertida, tama ba moris foun, moris ne'ebé mak nakonu ho valores, moris ne'ebé mak lori ita atu sai ema ne'ebé mak iha duni funsaun ida katak hanesan fasilitadór da grasa. I nune'e, iha metanoia, além de arrependimento, konversaun, ita mós hakarak muda ita-nia mentalidade, mudansa da mentalidade. Ita-nia mentalidade sira ne'ebé mak halo kloot ita, ita-nia pensamentu sira ne'ebé mak kloot, ita-nia sentimentu sira ne'ebé mak kloot, ita hakarak loke. Buat ida ba dimensaun foun ita-nia moris. Haree orizonte foun kona-ba moris. Santu Inácio de Loyola hanesan ne'e. Nia husik nia an atu sai husi ninia sentimentu, pensamentu sira ne'ebé mak kloot, atu iha pensamentu no sentimentu sira ne'ebé mak luan, atu hakuak mundu. Tanba ne'e mak nia ne'e um grande sonhador. Bele dehan katak ema ida ne'ebé mak sempre mehi boot. Kuandu ita hakarak transforma mundu, ita presiza mehi boot. I se ita la iha mehi, ita tenke husu grasa atu ita mehi. Hanesan ema hakarak halo mudansa iha moris, hakarak lori transformasaun ba moris, moris pesoál, moris familiár, moris nasionál nian no moris mundiál nian, ema presiza iha mehi. I katak ema tenke iha buat ida puxa ema ne'e, ema tenke iha espetativa de vida, ema tenke iha esperansa. Katak Nai Maromak hamutuk ho ema ne'e. Tanba ne'e mak Santu Inácio Loyola sempre ko'alia kona-ba kultura selestiál. Katak ha'u-nia moris iha mundu ne'e iha kultura mundana nian. Maibé ita labele estagnadu. Ha'u moris ka kontinua moris ne'e iha la de'it kultura ida mundana nian. Ita tenke hanoin. Nia hanesan pensadór, nia hanesan sentidór, nia hanesan ema ne'ebé mak sempre ideolojia selestiál nian. Ita tenke hanoin nafatin kultura lalehan nian, kultura selestiál nian. Entaun, Santu Inácio de Loyola ninia metanoia ne'e lori ba buat pontu haat importante ne'e. Arrependimentu, konversaun, mudansa de mentalidade umana, i depois ida tan bolu naran atu hatama an, reorienta ita-nia an ba kultura selestiál. Entaun, maluk sira, iha períodu tinan tomak, husi maiu tinan kotuk 2021 to'o jullu 2022, akontesimentu boot ida ne'ebé mak ita hakarak reflete tanba Santu Inácio konvida ita sempre hatama an ba prosesu purifikasaun, labele sees mós husi ita-nia an ida ne'ebé mak tenke mergulla sai husi ita-nia an rasik. Nia konvida ita, ho ninia espiritualidade inasiana nian, ne'ebé mak nia espiritualidade ne'e haabut an ba livriñu ne'ebé mak nia rasik hakerek naran Exercícios Espirituais, fó hanoin fila mai ita katak ita-nia moris iha mundu ida-ne'e tenke iha nia prinsípiu no iha nia fin ida. Prinsípiu no fundamentu. Ne'ebé mak nia hakerek rasik iha Exercício Espiritual número 23. Katak buat sasán ne'ebé ita uza iha mundu, coisas ne'ebé mak ita iha, ne'ebé mak ita uza, buat sira-ne'e hanesan de'it instrumentu, hanesan de'it meius atu lori ita atu hasoru malu ho Nai Maromak. Ninia jargon ida bele dehan katak, é para amor, para a glória de Deus, ba de'it Maromak nia glória i para salvasaun da minha alma i salvasaun das outras almas. Entaun ne'e sai hanesan jargon ida ne'ebé mak inspira ema barak i konvida ema barak atu reflete kona-ba sentidu de vida. Iha tinan tomak ida-ne'e, iha dia 12 de março, ita mós komemora 400 anos de canonização Santo Inácio de Loyola nian, hamutuk ho santu haat seluk hanesan ohin ha'u mensiona tiha ona. Nah, istorikamente, katak iha tinan sia liubá, iha 2013, iha Igreja Romana Katólika, kardeál sira hahú halo buat ida bolu naran konklave. Nah, konklave katak atu hili Santu Padre. I Santu Padre Francisco, jezuíta, i nia foi eleitu iha konklave ne'ebé mak akontese tinan sia liubá. Konklave iha tinan sia liubá akontese iha 2013. Sira hahú iha loron ne'ebé maka igreja kanoniza Santo Inácio de Loyola, 12 de março 2013. Depois, dia seguinte, dia 13 de março, mesmo ano, 2013, ne'e, eleitu um Papa, naran Francisco, ne'ebé mak nia hakarak hada'et ho espiritualidade fransiskana nian, Francisco de Assis, um Papa argentino i primeiru Papa jezuíta. I katak iha intervensaun divina iha ne'ebá. Depois de muitos anos, né, depois de muitos anos, um Papa jezuíta foi eleitu. I nia mai husi kontinente ida ne'ebé mak dook, la besik iha Europa, iha Amérika Latina, nia kardeál, nia bispu husi Buenos Aires. Entaun, ita haree katak iha períodu, bele dehan hanesan ne'e, períodu durante kuaze tinan 10 nia laran, i buat lubuk boot ida akontese iha istória da igreja, buat lubuk boot ida akontese iha istória da umanidade. I buat lubuk boot ida mós akontese iha istória de um povo que chama-se povo massacrado, povo timorense, uma pátria ne'ebé mak sempre sofre, naran pátria Timor-Leste. Entaun, ita haree katak iha períodu ida be, desde Timor nia independénsia, 20 anos liubá, até agora, istória ita ema nian, istória rai Timor nian, istória povo massacrado timorense nian, i labele hasees mós husi istória uma-kreda nian, istória umanidade nian, istória salvasaun ita-nia rasik. Entaun, maluk sira, ita hakarak tau hamutuk istória sira-ne'e, iha nia dimensaun espirituál nian, ida katak, oinsá ita ida-idak selebra daudaun, atu enserra daudaun, ano jubileu, 500 anos konversaun Santo Inácio de Loyola, ita ida-idak buka atu reflete, haree ba, ou halo lenok an, ho Inácio nia esperiénsia nian, metanoia nian, konversaun, oinsá mak ita ida-idak mós bele halo ita-nia konversaun. Oinsá mak ita hatama ita-nia an ba prosesu metanoia ne'e, atu ita arrepende ba buat lubuk boot ida ne'ebé mak karik iha moris ita halo sala. I ita arrepende, ita husu grasa konversaun nian. Atu ita hotu-hotu sai pessoa convertida. Atu ita hotu-hotu sai um povo convertido. Atu ita hotu-hotu sai uma pátria convertida, uma nação convertida. Husi kraik ba leten, husi leten mai kraik. Entaun, ne'e presiza grasa. Presiza atu fó nafatin espasu ba Espíritu Santu. Santo Inácio de Loyola iha nia moris tomak, nia sempre fó espasu ba Espíritu Santu. Tanba ne'e mak buat ida naran disernimentu espirituál, i buat ida ne'ebé esensiál i fundamentál iha espiritualidade inasiana. Se ita la diserne, se ita la fó espasu ba Espíritu Santu, se ita la diserne espíritus, espíritu, ne'e? Ou espíritu barak-barak ne'e? Entaun, dala barak difisil ba ita atu foti desizaun importante iha moris ne'e. Entaun, Santo Inácio de Loyola, buat ida bolu naran disernimentu, nia tulun nia atu transforma nia an, i atu mós nia bele transforma umanidade i transforma igreja. I Santo Inácio de Loyola koñese hanesan pessoa reformada. Nia reforma igreja. Nia reforma igreja ho nia espiritualidade, ho nia ideias, ho nia pensamentus teolójikus sira, espirituál sira, hakarak tulun igreja, defende igreja husi interiór. Santo Inácio de Loyola hakarak hamutuk ho igreja, ne'ebé mak iha espiritualidade ida ne'ebé mak ko'alia kona-ba sentir como igreja. Sente hamutuk, sente hanesan ho igreja. Entaun, ita husu grasa ida-ne'e. Ita sira ne'ebé mak katólikus, ita sira ne'ebé mak timoroan katólikus, labele tanba problemas ohin ita hasoru, ita la gosta malu, ita diferente ideias, ita iha konverjénsias kona-ba realidade moris nian, ita komesa hadook an husi igreja. Santo Inácio de Loyola nia konversaun konvida fali ita, dilema katóliku sira, atu tulun uma-kreda katólika, atu tulun umanidade, la'ós tenke sai husi Igreja Katólika. Maibé tulun igreja ne'e, tulun umanidade ne'e, kontinua viver uma vida como católicos dentro da Igreja Católica. Katak, ha'u moris hanesan ema katólika, ha'u husu grasa atu mate hanesan ema katólika. Uma vez ha'u katólika, ha'u katólika para sempre. Ida-ne'e Santo Inácio de Loyola nia espiritualidade ne'ebé mak loke dimensaun foun ba ita, atu sente-se orgullu, proud ho ita-nia fiar, proud ho ita-nia profisaun, proud ho ita-nia relijiaun katólika. Igreja Katólika hanorin ita katak iha ita-nia igreja ne'e sempre iha rituál ida, sempre iha movimentu ida, katak igreja ne'e move. Igreja la estagnadu, paradu. Buat hotu-hotu iha mundu ne'e pasa. Nai Maromak nia domin, Nai Maromak nia grasa é permanente. Entaun igreja moris ida-ne'e. Realidade ida katak fiar ba providénsia Espíritu Santu nian. Hanesan Santu Inácio Loyola nia énfaze beibeik iha ezersísiu espirituál. Katak Espíritu Santu eziste. Espíritu Santu moris iha igreja. Ita sira ne'ebé mak moris iha igreja, ita husik ita-nia an, loke ita-nia an, atu Espíritu Santu invade, atu Espíritu Santu domina, atu Espíritu Santu kontrola. Ita labele kontrola moris ne'e. Ita labele kontrola buat hotu-hotu iha moris ne'e. Maibé tenke fó ba fatin ba Espíritu Santu, atu Espíritu Santu mak kontrola, atu Espíritu Santu mak gia, atu Espíritu Santu maka invade. Entaun, buat barak bele sai di'ak liután. Ita hotu ema nafatin. Maibé, ho ita-nia umanidade, ita-nia umanu ne'e, ita-nia ser umanu ne'e, Nai Maromak uza ita hanesan fasilitadór da grasa, fasilitadór de amor. Entaun, maluk doben sira, mai ba, ita ensera tinan jubileu 500 anos de conversão de Santo Inácio Loyola nian ne'e, husu grasa lalehan nian, atu prosesu metanoia ne'ebé mak ita hakarak tama, ou ita tama tiha ona, ou ita tama daudaun iha ita-nia moris pesoál, moris familiár, moris hanesan povu, moris hanesan sosiedade, lori tebes ita ba arrependimentu ida ne'ebé mak to'o nia abut, arrependimentu ne'ebé mak radikál. Atu ita sai tebes pessoas convertidas, ne'ebé militante. Katak ha'u hakarak sai seguidores de Cristo com uma maneira diferente, com uma maneira convertida, com uma maneira nova mentalidade. La'ós ona ha'u mak moris, maibé Kristu mak moris iha ha'u, nu'udar São Paulo haktuir iha ninia karta sira. I nune'e mós ita hakarak haree buat hotu-hotu foun iha Kristu. Katak ha'u hanesan ema ne'ebé maka arrepende, uma pessoa ne'ebé sempre arrepende, pessoa ne'ebé mak convertida, pessoa ne'ebé mak hakarak moris nova mentalidade, hanesan timorense, hanesan katólika, iha ne'ebé-ne'ebé de'it ha'u moris ba, ho misaun saida de'it mak ha'u halo, ha'u hakarak nafatin reorienta ha'u-nia an ba uma kultura nova, kultura selestiál. Porque mundu ne'e kan ita hotu hanesan peregrinu. Santo Inácio ne'e sai hanesan pessoa peregrina ida, maibé ninia peregrinasaun hanesan pessoa peregrinu, fiél i kriativu. Ou peregrinu fiél, kriativu, ou peregrinu kriativu i fiél. Fiél, tanba nia fidelidade, tanba Maromak uluk mak fiél ba nia, maibé kriativu nafatin atu buka Nai Maromak ninia vontade, i halo tuir Maromak nia vontade ne'e. Ou kriativu buka atu halo tuir Maromak nia vontade ne'e, ho fidelidade. Konforme ita konjuga nusá, ita forma nusá. Ser uma pessoa peregrina, fiel e criativo, ou ser uma pessoa peregrina, criativa e fiel. Konforme ita hakarak tau ita-nia an, ida ne'ebé mak uluk. Rua-rua iha nafatin valór ne'ebé mak hanesan. Hakarak buka de'it Nai Maromak ninia hakarak, no hakarak halo buat hotu ba de'it Nai Maromak nia glória ne'ebé mak aas liután. I ho nune'e, ita hetan tebes salvasaun mai ita-nia klamar, i ita mós bele lori salvasaun ba klamar sira seluk. Dezeju ba ita hotu atu iha dia 30, dia 31 de julho tinan ida-ne'e, ita festeja, ita selebra tebes festa Santo Inácio de Loyola nian ho maneira diferente. Ita ensera ano jubileu 500 anos de conversão de Santo Inácio de Loyola ho maneira ida nakonu ho grasa konversaun nian. Ita hotu hakarak sai ema foun, foun ba Kristu, foun ba malu. Lori Maromak ba ema, lori ema ba Maromak. Dezeju ba imi hotu uma celebração inaciana cheio com amor e cheio com graça. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.